Амар сайн, хүндэтэ нютагайхид! «Сагай хүрдэ» гэһэн мэдээсэлэй дамжуулга таанадай анхаралда. Студи соо Сэсэг Санданова. Мүнөөдэрэй дамжуулгада. Агын хонишод түсэбэйнгөө 30 хуби дүүргэжэ байна. Түл абалгын хаһа һүүлшын саһа уһатай уларилай ушарһаа орёошог үнгэрнэ. «Агын үнэн» хэблэл 10000 хуудаһатай номуудые гаргаха аргатай. Мүнөөдэр мэргэжэлтэ һайндэрөө тэдэ угтана. Буряад оперын одод Агын тайзан дээрэ. Ким Базарсадаевай түрэһөөр 80 жэлэй ой үргэн хэмжээндэ үнгэрөө. Эдэ болон бусад һонинууд тухай тодорхойгоор. Агын тойрог дотор мүнөөдэрэй талада 20000 шахуу толгой хурьга хонишод абаад байна. Түрүүшүүлэй тоодо Могойтын аймагайхид, тэдэ 12000-һаа үлүүтэй абанхай. Могойтын аймагай хонишодой дунда Догойн үүлтэртэ ажахын малшад эрхимүүдэй тоодо. Хамта дээрээ догойнхид 3200 толгой хурьга абажа байна. Мүн үмсын фермерскэ ажахынуудай дунда «Гэрэл» гэһэн эмхиин хонишод түрүүлнэ. Агын аймаг дотор харабал, эгээл үрэ үржэлтэй ажал Хүнхэрэй малшад харуулна. Удаань Согто-Хангилайхид 200 толгойгоор багашаг гээд гарана. Мүн Дулдаргын аймагай малшадай дүнгүүдээр мүнөөдэрэй талада «Родина», «Бальзино» хоёр ажахынууд дээрэ түрэлгэ үнгэржэ байнхай. Зүдхэлиин хонишод 1000 толгой абаад байна. Балзанынхид 400 толгойдоо дүтэлөө. Хамта дээрээ тойрог дотор мүнөө жэлэй түсэбэй 31-һээ үлүү хуби дүүргэгдэнхэй. Тодорхойлбол, хамтыншье, фермерскэшье ажахынуудаар 19700 гаран толгой хурьгад түрөө. Эдэ үдэрнүүдэй саһа бороотой уларил малшадта ехэ һаад үзүүлбэ. Хашаа болон малай байрын газар ехээр норожо, нарай хурьгадта муу шанартай. Үбһэ хоол багатай малшадай буусанууд дээрэ баһал хүлгөөтэй байдал тогтоо. Теэд хамтын хүсөөр хүршэнэр бэе бэедээ бүдүүн хоол шэрэлсэжэ байжа, хүндэхэн үдэрнүүдые гаталаа. Мүнөө дээрээ эхэ хонидоо хурьгадаа хуурай хохир дээрэ байлгаха гэжэ оролдоно. Агууехэ Эсэгын дайнай дүүрэһээр 72 жэл гүйсэһэнэй ойн баярые Дулдаргын аймагай юһэн баатарлиг сэрэгшэд угтажа байна. Үсэгэлдэр Дулдаргын районой захиргаанда бэлэдхэлэй комитедэй зүблөөн үнгэрөө. Мүнөөдэрһөө ветерануудай байра байдал хүнгэдхэхэ талада туһаламжа үзүүлэгдэжэ эхилхэнь. Тодорхойгоор Хандажаб Будаева. Зүблөөнэй эхиндэ аймагай толгойлогшо Базар Дугаржапов Илалтын һайндэртэ хабаатай ажал хэрэгүүдые эмхитэйгээр ябуулха тухай тобшолон хэлээ. Ветерануудай зүблэлэй түрүүлэгшэ Лхама Дылгыровагай тэмдэглэһэнэй ёһоор, Илалтын хабарай һайндэртэ мүнөө амиды мэндэ байһан фронтовигуудай олонхинь бэеын энхэ элүүрэй шалтагаанаар ерэхэ аргагүй байха. Тиимэһээ гүрэнэй эмхи зургаанууд гэртэнь ерэжэ, бэлэг сэлэгүүдыень барюулха болоно. Майн 9-дэ заншалта баярай жагсаал үнгэргэгдэхэ, тэндэ һургуулиин үхибүүдэй 12 взводууд, мүн тиихэдэ анха түрүүшынхиеэ юнармейскэ отрядууд хабаадуулагдаха. Илалтын һайндэрэй жагсаалда «Бессмертный полк» ябалсаха тухай хэлсээн баталагдаа. Дулдарга һууринай толгойлогшо Мүнхэ Эрдынеев майн 9 болотор үлэһэн үдэрнүүдэй туршада түбэй центр, үйлсэ гудамжануудые бог шоройһоо сүлөөлхэ тухай һанамжануудаа оруулаа. Һайндэрэй үедэ хүн зоной олоороо сугларһан газарта аюулгүй байдал сахиха харюусалгатай үүргэ Дулдаргын аймагай полициин таһагта даалгагдаа. Мүнөө манай район соо гээшэ хадаа юһэн дайнаймнай участнигууд байна, 121 труженики тыла байна и 10 вдовы участников Великой Отечественной войны. Тиимэһээ 130 хүн болоно гэжэ яанабди. Мүнөөдэр баһа мүнгэнэйнгөө тала харанабди даа, ямаршье мүнгэгүй гэлсэжэ байгаа һаа, тэдээндэ гээшэ хадаа гарынь сайлгаха, баһа мүнгэ харанабди даа, нүгөө бултандань нэгэ конверт соо мүнгэ бариха гэжэ харанабди даа. Һайндэртэ ерэһэн бүхы айлшад халуун сайһаа, гречневэ кашаһаа хүртэхэ аргатай. Энэ үдэр дайнай ба ажалай ветерануудай анхаралда хатар дуунууд гүйсэдхэгдэхэ. Нэгэ үгөөр хэлэбэл, Дулдаргын аймаг дотор майн 9-эй бэлэдхэл эршэдэбэ. Хандажаб Будаева, «Сагай хүрдэдэ». Мүнөөдэр Россиин полиграфиин үдэр гээд тэмдэглэгдэнэ. Ага тосхондо энэ хэрэг «Агын үнэн» типографи дүүрэн ябуулна. Тэндэһээ удаадахи хөөрөөн. Зүдхэли нютагай Аюр Жапов 2005 онһоо «Агын үнэн» хэблэлэй байшанда ажаллана. Улаан-Үдэдэ технологическа университедтэ экономист мэргэжэлдэ һураха сагтаа эндэ дүршэлөө мүлиһэн байна. Дээдэ һургуулияа дүүргээд, иишээл бусаа. Мүнөө сагта Аюр Жапов бухгалтераар хүдэлхэһөө гадна хэблэлэй хэрэг даан ябадаг. Типографида ажаллахада, полиграфи гэжэ үзэлөө һонин ажаллахада, олон хүн тэрээндэ хабаададаг. Дүүргэжэ гарахадаал, номоо гар дээрээ барихадал гоёл, бэедэл гоёл болодог лэ даа. Мүнөө хадаа Дари Бизьяа Бадмаевич гээд автор өөрынгөө түрэлхидээ суглуулһан угай бэшэг гээд хэлэхэ гү, тэрээниие мүнөө ном болгожо гаргаха байна. Агын типографи 1930 онһоо түүхэтэй. 2008 онһоо «Агын үнэн» хэблэлэй байшан болгогдоһон. Мүнөөдэрэй сагта эндэ оршон үеын тусхай техникэ, хэрэгсэлнүүд хэрэглэгдэнэ. Тэндэ долоон хүн ажаллана. Һаяын сагта «Сахюрта и сахюртинцы» гэһэн ном эндэ нара хараа. Жэл соо дунда зэргэ таба-зургаан номууд хэблэгдэдэг. Агын тойрогой уран шүлэгшэдэй бүтээлнүүдые, ажалша малша зон тухай, түүхэтэ удхатай олон номуудые эндэ барлажа, арадта хүргэдэг. Немецкэ фирмын тэрэ хэблэлэй машина гээшэ. Тэрэ 2000 оной машина. Тиигээд, ну, элдэбын юумэ печатадаг тэрэ, номшье, газетшье. Яһала мүнөөнэй современный тэрэ, по нашим меркам, в нашем регионе иимэл печатный машина вообще нету даа тэрэ. Ну, үсөөн гээшэ. Россиин полиграфиин һайндэр 1563 онһоо, Иван Грозный хаанай үедэ хэблэлэй түрүүшын байшан нээгдэһэн гээд тэмдэглэгдэнэ. Жаргал Цыденов, Баяр Самбуев, «Сагай хүрдэдэ». Байгаалияа хамгаалгын жэлэй шугамаар Агын аймагай нютаг бүхэн түлэб түсэбүүдээрээ танилсуулна. Энэ удаа аймагай түб номой һангай үүсхэһэн табадахи хэмжээ ябуулгада Сахюурта нютагайхид хабаадаа. «Энэ манай газар дэлхэй» гэһэн гаршагтай һайндэр эмхидхээ. Соёлма Галсанова Сахюурта нютаг дээрэ 10 гаран жэлэй туршада малай аргашанаар ажаллана. Хүдөө буусануудаар ябажа, эбэртэ бодо мал, хони ямаадые аргалха, элдэб үбшэ хабшанһаа һэргылэмжын ажал хэдэг. Тэрэнэй хажуугаар гэрэй болон зэрлигшье амитадай амидарха газар, тойроод байһан байгаалиин үзэсхэлэнүүдые хамгаалха, сахиха гэжэ оролдодог. Мүнөө жэлэй байгаалияа хамгаалгын хэмжээ ябуулгануудта эдэбхитэй оролсоно. Тойроод хуу сэбэрлэлгэ, аршаантай, булагтай газарнуудаа хуу һэргээжэ даа, хуу юумэ дээшэнь абажа, тиигээд лэ ябаха хуу түсэб байна. Сахюурта нютагай тойроод байһан ой модоной, тала нугануудай, уһа горхоной баялигуудые харуулһан үргэн хэмжээнэй үзэсхэлэн дэлгэгдээ. Айлшан бүхэн Аршаантын аршаанһаа уужа, алим жэмэсһээ ама хүрэжэ, һайхан хангалтай ургамал ногоонуудай эди шэди тухай хөөрөөнүүдые шагнаа. Мүн нютагай номой һангай ажалшад һаяын хэблэлнүүд тухай хөөрөө. Үхибүүдые хүмүүжүүлхэ, урлажа һургаха ажалда хэрэгтэй шэнэ хэрэгсэлнүүдые эдлэгдэхэеэ болиһон юумэнүүдһээ соёлой мэргэжэлтэд бүтээнэ. Выставкада лэ энээниие гаргая, энээниие гаргая гээд лэ бултадаа дуратай, хүдэн лэ шоошожо, зумнай узлай ягода ехэтэй байгаа шаб даа. Айл бүхэндэ ороо хадамнай брусника, нэрһэн, алирһан гээд заал һаа байха. Һайндэрэй шугамаар сугларһан нютагайхидта, хүндэтэ айлшадта сахюуртанхид концерт наада табяа. Һайн дуранай артистнууд, һургуулиинхид талаан бэлигээ харуулжа, олоной сэдьхэл хужарлуулжа шадаа. Захиргаанай толгойлогшо Баатар Яманов нютагайхидта мүнөө жэлэй түлэб түсэбүүд тухай тодорхойгоор хөөрэжэ, үүсхэгдэһэн хэмжээ ябуулгануудта хам оролсохыень уряалаа. Сахюуртын һууринһаа гарбалтай Агын дасанай зурхайша Бальжинима лама нютагайнгаа нангин шүтөөнэй газарнуудые сахиха, үшөө нэгэ мунхан субарга бариха гэһэн ажал үүсхэбэ. Сахюуртанхид зүбшөөжэ, мүнгэн алтаар шадаха зэргэ туһалха гэжэ шиидээ. Сэсэг Сономова, Даша Батоев, «Сагай хүрдэдэ». Аглаг һайхан Агын үргэн талаар оперно дуунууд зэдэлжэ, олоной сэдьхэл хүдэлгэбэ. Советскэ Союзай арадай габьяата артист, тойрогой ялас гэмэ дуушан, талаан бэлигтэй хүбүүдэй нэгэн Ким Базарсадаевай түрэһөөр 80 жэлэй ойдо зорюулагдаһан концерт наадан үргэн хэмжээндэ үнгэрөө. Концерт наадан хоёр бүлгэмһөө бүридөө. Түрүүшын хахадта Ким Базарсадаевай нэрэмжэтэ Агын искусствын һургуулиин хүмүүжэмэлнүүд, «Улаалзай» оркестр, «Баяр» ансамбль, бүхыдөө 100 гаран хүбүүд басагад талаан бэлигээ харуулаа. Римма Дамдинова 5 жэлэй туршада уран урлалай һургуулида фортепианоор наадана. Мои родители купили фортепиано, и я поначалу сама занималась, а потом сказала родителям, что хочу в школу искусств. В дальнейшем я буду заниматься для себя. Агын тойрогто оперын дуушадые шагнажа байха саг оло тудадаггүй. Тиимэһээ энэ үдэр ёһотой үндэр хэмжээнэй дуунай һайндэр болоо. Ага тосхоной соёлой ордоноор дүүрэн оперо зэдэлээ. Улаан-Үдэһөө буужа ерэһэн айлшад: Россиин габьяата артист Занданов, Буряадай уласай арадай артистка Эржена Базарсадаева, Ким Базарсадаевай нэрэмжэтэ дуушадай конкурсдо шалгарагшад Михаил Пирогов, Дашноров Эрдэнэчир, Анатолий Бадаев гэгшэд арадай дунда суута гараһан дуунуудые, мэдээжэ оперонуудай аринуудые гүйсэдхөө. Мүнөө жэл конкурсын гол шанда хүртэһэн Михаил Пирогов Улаан-Үдын Чайковскиин нэрэмжэтэ хүгжэмэй колледж болон Санкт-Петербургда хүгжэмэй консерватори дүүргэһэн. Дуушадай олон мүрысөөнүүдтэ эгээ эрхим тенор гээд нэрлэгдэһэн байна. Түнхэнһөө уг гарбалтай энэ дуушан Саратов хотын болон Улаан-Үдын опера болон баледэй театрнуудта хүдэлһэн. Агада ерэхэдээ тиигээд юу яадаг бэ, арад зон угаа ехэ дулаагаар угтадаг, ехэ баяртай байдаг. Ерэхэдээ, тайзан дээр гарахада, оперно дуушад, артистнууд ерэхэдээ ехэ, манай концерт ерэжэ хаража байгты. Тиигээд танай ерэхэдэ ехэ баяртай байнаб, танайе харахада. Абынгаа дуулаха замые мүнөө үхи хүүгэдынь Саян, Эржена Базарсадаевууд дээрэ үргэн үргэлжэлүүлнэ. Ким Базарсадаевай нэрэмжэтэ жаса байгуулагдаһан. Тэрэ дуушадай конкурс үнгэргэдэг, залуу талаан бэлигтэниие дэмжэдэг үүргэтэй. Конечно, хочу поблагодарить всех, что помнят нашего отца. Я хочу сказать, что, конечно же, дело отца продвигается, что вот его мечта заветная была, когда ещё при жизни он был, хотел им свой конкурс организовать, именно мужские голоса. Ну и впоследствии, конечно, мы эту мечту его воплотили. Буряадай дэнзэ хүбүүдэй нэгэн Ким Базарсадаевай түрэһөөр 80 жэлые түрэл һайхан Агын нютагтань үргэнөөр тэмдэглэбэ. Байгаалиин үгтэһэн талаан бэлигые үргэн Буряадта хүргэжэ, мүнөө болотор һайхан нэрэнь зэдэлһээр. Жаргал Цыденов, Даша Батоев, «Сагай хүрдэдэ». Буряад драмын театр Агын тойрогто нүүдэл наадаяа харуулхаяа ерэхэнь. Табан үдэрэй туршада зүжэгүүдые, үльгэрнүүдые, концертнүүдые Агын, Дулдаргын, Могойтын харагшадта бэлэглэхэ юм. Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ гүрэнэй Ажалай Улаан Тугай ордентой Буряадай академическэ драмын театр заншалта ёһоор хабарай эдэ һайхан үдэрнүүдтэ Агын зондо шэнэ зүжэгүүдээ асархань. Апрелиин 21-дэ Могойтодо, 24-дэ Агада «Домогтол адли наһан» гэһэн Буряадай элитэ уран зохёолшо, драматург Даширабдан Батожабайн хуби заяан тухай зүжэг харуулха. Наһанайнь нүхэр Лхамасу Батуевнагай дурсалгаар, Галина Раднаевагай бэшэһэн номой удхаар Саян Жамбалов найруулан табяа. Суута «Төөригдэһэн хуби заяан» гэһэн гурбан боти номой автор Даширабдан Батожабай мүнөө жэл 95 наһа гүйсэхэ байгаа. «Домогтол адли наһан», Батожабай тухай зүжэгнай ехэ эдэбхитэйгээр, ехэ олон зонтойгоор үнгэрһэн байна Улаан-Үдэдэмнай. Хүн зон бархираадшье ябана, уяраадшье ябана, энеэлдэнэшье. Ехэ гоё зүжэг болоо гэжэ, сэдьхэлдэ дулаахан, хүн зоной зүрхэ сэдьхэл хүдэлгөөһэн нэгэ зүжэг болоол даа. Апрелиин 24-дэ Ага тосхондо «Аба эжын ургынууд» гэжэ зүжэг гараха. Башкир уран зохёолшо Айгиз Баймухаметовай «Не оставляй, мама» гэһэн туужын баримтаар сэдьхэл хүдэлгэмэ, уярма найруулга бүтөө. Апрелиин 25-да «Ромео и Джульетта» Агада харуулагдаха. Гадна Буряад театрай зүжэгшэд хэдэн концертнүүдые харуулха, тиихэдэ эдир багашуулда «Принцесса на горошине» гэһэн үльгэр дурадхаха юм. Долгорма Дашинимаева, Даша Батоев, «Сагай хүрдэдэ». Буряад ороной ниислэл хотодо Россиин Буддын заншалта Сангхын үүсхэлээр бүхэ барилдаагаар «Залуушуулай хабарай наадан» гэһэн мүрысөөн боложо үнгэрөө. Агын тойрогой бүхэшүүл хабаадажа, түрүүшүүлэй тоодо орожо шадаа. Агын, Үзөөнэй, Сүүгэлэй, Зугаалайн гээд дасануудые түлөөлэн, манай ургажа ябаа тамиршад хүсэ шадалаа харуулаа. Мүрысөөндэ 1995 оной болон доошо наһатай барилдаашад хабаадаа. Дүнгүүдээрнь 75 килограммай шэгнүүртэ Үзөөн дасанай жэндэг Эрдэм Цыренжапов шангай гурбадахи һуурида гаража шадаа. Мүн энэл бэеын шэгнүүртэ Агын дасан түлөөлһэн Болот Баяров эгээл хүсэ шадалтайнуудай тоодо ороо. Үшөө урдахи наадануудта Агын дасанай Баатар Лхасаранов 75 килограммай шэгнүүртэ гурбадахи һуури эзэлһэн, мүн Аюр Ракшаев баһал амжалта туйлаа гэжэ «Бүхэ барилдаан» гэһэн ниитэ интернет сэтгүүл соносхоно. Энээгээр дамжуулга түгэсэбэ, дахин уулзатараа баяртай.